Stawīda rūna na tiltan. Kas sta zentli? Kāigi retawīngi sta ni kalsālai, adder sta ast wārmjan tiltan, na stēisan wēlin pintin. Be stēisan wēlin pints en stesmu deīktu, mazīngi gērdautun, tenka, ēit pra stan undas strāuwan, kwēi as teinū dirēi. Kwēi stan undan tenka. Undan auēit stwi en kitan pāusan, be tālis widimai garban, be kīrsa garban swāiksti galīmban swāikstan. Galīmban swāikstan kīrsa, be stwi stan wārmjan tiltan, na kawīdan as stalīwuns. Plūjamai kāigi kīrsa aūktan meddjan. Ir kāigi aūktan meddjan be kīrsa garrjans. Be dabber plūjamai, plūjamai pra meddjan.